Ke? Eyu nai i paralon guma'. Sa' un po'lo gi sanhiyong, diablo, nu masåkke. Sa' tåya' ti biha nu, guaha nu tinanom ni este lao nu håssan. Sa' no? Dandan? Yeah. Sa' tåya'. Sa' kao håfa nai na pumåra? Fumino' Chamoru si diablo. Sa' guatu tumungo'. Di aki ni mo una fino' Chamoru sa' an fumino' Chamoru guaha na Chamoru. Bumakåsi siempre, bo. Ai, magap. Ha? Matuhok. Ha? Ilek-hu matuhok. Yeah. Yeah. Ai, nu, sa' pulu'en maolek nu i iyo-ku nu telefon bai. Sa' ilek-ña un no line. No line gi fanunu'i yu' nai. Na no line, ilek-ña no line, pues, I can't call out. Un nanangga i, ilek-ña i plånu na para på'go gi 125. Un nanangga i.